Quel che disi, capisso, se mi vo dal dottor o in quai pòst, ti parli in italian, ghe disi. E con viòtri, capissi che me capisso da se parli da Suei. Ma sì. Me ridio che ghe disi scì, no? Come da dì, da se parli tutto chilò, ilò, no, mi ghe disi, invece da dì chì, chilò, ilò, scià vì, scià giò, scià sü, tutti chi facc ilò. Mi parlavi el dialett, peta scià, ma lori i disive, ma dopo se ridive, no? Sì. Ma tanto per dì. Ma pö se capivon a la fin de la fera. Me capive istess, quel da dì, mi capivi che i capive. Alora perché ò da stà ilò a fà fadighe, a fass vedé che son da Milan, quan che invece son da Suei? Mi son mia da Milan. E però l'importante l'è parlasse e capisse a la fin de la fera. Bravo, sì, sì, gh'è pròprio reson. Adesso metti là un po' de tè, un po' de cafè. Buona giornata. Altrettanto, altrettanto. Buongiorno, buongiorno. Grazie, grazie.